تئی نام کئے؟ عزیز اللہ۔ ہاں، زبیر۔ مصطفیٰ۔ تو کئے چکے؟ آرپ ءِ۔ آرپ ءِ چکے؟ سک لج کنگانے، کیمرہ دیما نہ چارگانے، من چے واسطے لج کنگانے؟ ہاں، صحیح، صحیح۔ بوانے، محنت بکنے، پرچا کہ ودے کہ محنت کا، آ لازم کیمرہ دیما نہ چارگانے، من چے واسطے لج کنگانے۔ ایشان دار چتا، شما چٹی ما شتگے دارے چنگا؟ ہشتا۔ ہاں؟ ہشتا۔ ہشتا؟ ہاں۔ اچھا، ہشتا شتگے دارے چنگا شما۔ گڑا شما پدا انو نوکی لوگا روگائے؟ ہاں، یک رواں، ہشتا کائے، یک رواں۔ چنچو کا کائے؟ ہشتا۔ ہشتا کائے؟ یک کر۔ یک کر ہوئے۔ ہاں، اچھا، اچھا۔ شمارا کسا انگو آنگو کہ گشت کہ دار مچنے، اے وڑیں، آ وڑیں، کوکار مکار یا کہ شمارا خبر کسیا دا نہ دا؟ نہ۔ نہ داتے؟ ہاں، اچھا، اچھا۔ تو اچھا بیا ادا۔ تئی نام کئے دو؟ عزیز اللہ۔ عزیز اللہ، عزیز اللہ تو چچو کا وانگائے اسکولا؟ سیا۔ سیا وانگائے۔ تو انو دار چتا؟ ہاؤ۔ چھٹی روچا رو دار چنے؟ ہاؤ۔ ہر رو؟ ہاؤ۔ تئی نام کئے دو؟ سدیس۔ سدیس۔ سدیس تو اسکولا چچو کا وانگائے؟ دوا۔ دوا وانگائے۔ تو بھی یک شنبے روئے دار چنے؟ ہاؤ۔ تئی نام کئے دو؟ ناگمان۔ ناگمان ہے، ناگمان تئی نو اسکول وانگائے؟ چچو کا؟ قاعدہ۔ قاعدہ، گڈ، گڈ۔ تو؟ ہاں؟ تئی نام کئے؟ مرتضیٰ۔ مرتضیٰ؟ ہاں۔ تو اسکول وانگائے؟ وانگا۔ چچو کا؟ قاعدہ۔ قاعدہ۔ مرچی ترا دار گوں؟ آؤ۔ تو ہمو یک شنبے رو دار چنے؟ آؤ۔ ہاں، شاباش، شاباش۔ گڈ، گڈ۔ وانگ چونے؟ وش، وش ہیں نا؟ وش۔ برابر وانگ؟ آؤ۔ ہاں، صحیح، صحیح۔ بوانے، محنت بکنے، پرچا کہ ودے کہ محنت کا، آ لازم کامیاب بی۔ ٹھیک ہے؟ شما لوگا ودے کہ وانگے ٹیم بی اسکول بوانے، مسیت وانگا یا نہ؟ تو قرآن شریف وانگائے؟ جزا۔ جزا؟ جزا آخری ہے۔ آخری ہے؟ تو دو؟ جزا۔ تو جزا وانگائے؟ تو مسیت وانگائے؟ ہاں، تو؟ مسیت وانگ نیائے؟ تو برو گو مسیت، ایشا گو مسیت برو گو۔ کدی روے گو؟ باندا۔ باندا مسیت برو گو۔ مسیت روے، نماز وانگ زانے، سورتاں وانے، سورت یاد باں، 10، 15 سورت یاد بکاں، گیشتر یاد کنے ہمینچو شتریں۔ تو وانے گو، مدرسہ ساتھ ساتھ وانے گو، مردم نماز سکی، ٹھیک ہے، دینا سکی، اسکول ہم بوان، ساتھ ساتھ مسیت ءَ اوں بوان، ٹھیک ہے؟ نوں سجہ میں اڑ کنے نا؟ ہاں۔ صحیح، صحیح۔ آ، یکی مصطفیٰ ہا شو، یکی کیا؟ زبیر۔ زبیر، آ، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، گلیں راج شما گندگان ہے اے کہنا۔ کہ اے کہ ما اے کہنے کرا اوشتاتگوں، اے کہن پتی علی کہنے کہ ایش آپشی توکا تچگانے روگانے۔ اے پتی علی ءِ کہن، اے سکیں دیرگیں کہنے، سکیں دیرگیں کہنے کہ ایش کہنے سرا بازیں زراعت ءُ باغات ہستاں، آ انوتا آباداں۔ تقریباً کئی صدی ءِ گپیں کہ اے کاریز پتی علی انوتا انگا اللہ ءِ شکریں آباد انت۔ آپ ما تچگان ایں۔ اچھا، ما شمارا بگوشیں کہ گلیں گوشداروک و چاروکاں، شما انچو گندگانے کہ ایش گنہ مقام ایں۔ اے بلوچ پل ءِ اے اولی باگ انت کہ انوں ما ادا اوشتاتگوں۔ ما انوں ادا، یعنی اے جاگہ را لوکیشن ءَ شمارا ما پیش دارگانوں۔ گلیں راج، اگاں شما اولی رندیں اے چینل سرا اتکگے، اے چینل انگت سبسکرائب نہ کتا، کیچ ءِ داستان، اے چینل شمئے وتی ایں، شمئے سبسکرائب کنگ مئے واستا یک بلاہیں ٹوہیں دلبڈی و کمکے۔ اے ولوگ ءَ ما ہمدا ختم کنیں۔ شما اللہ ءِ میار و باہوٹ ئے۔ ویڈیو شما لگت، لازم کمنٹس بکنے۔